Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Егит нылъёслэн туспуктэмъёсынызы поттэм дырпусэн тодматскон, тодмо но егит кылбурчиос. Ваньмыз со вал пен-клубын. Литературая коктейль радъяськиз Ижкарысь Некрасов нимо лыдӟиськонниын. Араб коньдон «Иднакар» музей-заповедникын. Чупчи шур котырысь 47 азвесь дирхемъёс шедьтэмын. Чакланъёсъя, соос 9-тӥ, 10-тӥ дауръёсы араб кунъёсын дуремын. Матэкто тол гурт шудонъёс. Туэ соос Балезиноын ортчозы. Выль данъетъёс понна нюръяськыны дасясько Вавож ёросысь спортсменъёс. Ӝыныез соос пӧлысь Выль Бия гуртын улӥсьёс. Кайта 1-тӥ толшорысен кунысьтымы дышетӥсьёс ваньзы выль стандартъёсъя ужалозы. Выльдӥськонъёсты улонэ пыӵатонъя нимысьтыз дышетсконъёс, семинаръёс радъясько. Таӵе ужрад ортчиз Ижкарысь куд-ог школаослэн но ватсаса тодон-валан сётонъя учреждениослэн кивалтӥсьёссы понна. Выль стандартъёсъя миымысен ужаны кутскизы ини покчи классъёсын дышетӥсьёс. Талэсь палэнэ уз кыле шоро-куспо но бадӟым классъёсын ужась педагогъёс но. Выль стандартъёсъя школаын ужась дышетӥсь котыр ласянь ужзэ ӟеч валась но вылӥ быгатонлыкъёсын ӧнерчи луыны кулэ. Куронъёс но чурытэсь пуктӥськозы, соосты быдэсъямез но зол чаклалозы. Нылпиос учко, соослэн тани выль мылкыдъёссы потэ ужан компьютеръёсын, выль интерактивной доскаосын, выль мукет кыӵе ке, шуом, современной технологиосын. И учительёс, кудӥз тани, шуом, ужало ни кема, соослэн тоже одӥг кылын вераськемзы потэ. Нылпиос кошкизы азьлань, а кудӥз кема стажистъёс ужало, соос кылизыгес, берлогес. 7000 пала дышетскисьёс туэ огъякун экзамен сётозы. Кылем арын сямен ик математикаен но ӟуч кылын тодон-валанъёссы эскеремын луозы. Мукет предметъёсты дышетскисьёс асьсэос быръёзы. Туннэ экзаменэн герӟаськем выльдӥськонъёс сярысь вераськонъёс мыно ни. Туэ экзамен дыръя классэ видеокамераосты пуктыны чектэмын. Вавож ёросысь Тыловыл-Пельга школаын дышетскисьёс огъякун экзаменлы рос-прос дасясько. Кылем арын соослэн ӟуч кылъя но математикая баллъёссы элькунъя шоро-куспоосызлэсь тросгес вал. Туэ но умой тодон-валанъёссэс возьматыны тыршозы. Табере выпускникъёс быгато дасяськыны целенаправленно, шуом. Азьвыл ик тодо, кыӵе предметэн сётозы экзаменъёс. Ӧжытак мукетгес луоз туэ укмысэтӥ классъёс понна экзаменъёс. ГИА соос сётозы, район понна одӥг ПП шуиськомы, пункт приёма экзамена. Элькунамы пӧйшуръёсты, тылобурдоосты лыдъян-чотанъя ужрад мынэ. Ӧнерчиос нюлэсъёсы потаса эскеронъёс нуо. Кыӵе тылобурдоос кылемын асьме республикаын, вот со тур, дукъя, сяла и серая куропатка, со ӧжытгес кылемын ни. Вот соосыз ваньзэ чотаськом. А пӧйшуръёсыз, конечно, койыкен кутскыса, и кыр парсез, лудкечъёсыз, ӟичыосыз, куница шуиськом, горностай, ласка, вот сыӵе пушной пӧйшуръёсыз чотаськом. Тылобурдоосты лыдъяло адӟыса, нош пӧйшуръёсты пытьыоссыя. Элькунмыя 1000 пала маршрутъёс чакламын. Соосъя ӧнерчиос дасо сюрс иськемъёсты ортчоно луозы. Эскеронъёс кыстӥськозы толшор толэзь пумозь. Кӧня пӧйшуръёс но тылобурдоос уло туннэ шаерамы, тодмо луоз куартолэзе гинэ. Араб коньдон «Иднакар» музей-заповедникын. Чупчи шур котырысь 47 азвесь дирхемъёс шедьтэмын. Чакламъёсъя, соос 9-тӥ, 10-тӥ дауръёсы араб кунъёсын дуремын. Археологъёс шедьтослэсь интызэ уг шараяло, клад утчасьёслэсь вато. Кылем арын археологи шедьтосъёс сярысь катэ воштон-ватсанъёс пыртэмын. Даурлэсь бадӟым арлыдо арбериос кунлэсь шуыса лыдъясько, ас понназы утчаськисьёсты кыл кутытон улэ кыско. «Иднакар» музей-заповедникын ужасьёс ортчем ар пумын тунсыко шедьтоссы сярысь ивортӥзы. Со вылӥ пробаен азвесь коньдон. Кыӵе даурысь, кытысь соос, эскерозы Санкт-Петербургысь ӧнерчиос. Но музейын ужасьёслэн чакламзыя, уксё 9-тӥ–10-тӥ дауръёсысь араб кунъёсын дуремын. Монета милям тан возьматэмын, арабский языкен надписьёс. Тан, скорее всего, гожтэмын луоз Коранысь кыӵе ке сураез, может быть, гожтэмын луоно. Может, нимлэн кыӵе ке правителезлэн, арабский правительлэн. 47 монетаос. Та быдӟа ватосэз археологъёс ӧз шедьтылэ на, но дирхемъёсты шаермылэн уйпал ёросъёсысьтыз удмуртъёс трос пол музъемысь поттылӥзы. Соос араб азвесез коньдон интые ӧз возьылэ, соослэсь чеберъяськон арбериос лэсьтылӥзы. Берлоез шедьтэм ватос, археологъёслэн малпамзыя, кунгож сьӧрысь путешественниклэн Чупчи шур котырысь музъеме со коньдонэз ватэм луоз, но берытскыны соос понна вуттымтэ. То есть вполне возможно, что его предупредили, что вот в следующем селении, куда он там держал путь, живут люди, ну, скажем так, бандитствующие, да? И он на всякий случай решил припрятать вот это серебро. И слухи оказались верными, поэтому, собственно, он за своим кошельком не вернулся. Вот такая трагедия, конечно, но для нас она радостна в данной ситуации. 47 дирхем, вашкала сямен, туж бадӟым дун. Чебер таза вал басьтыны луэ вылэм, нош одӥгеныз гинэ 25 курег. Ватосэз археологъёс шӧдтэк шорысь шедьтӥзы. Интызэ уг шараяло, клад утчасьёслэсь вато, узырлык пыд улын кылля вылэм, 30 сантиметр мурдалаын. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын «Вместе теплее» фестиваль улсын радъяськем ярмаркаын 125 000 манет люканы быгатӥзы. Сыӵе табыш поттэмын 10 нунал ӵоже ортчем вузкаронъёсын. Кылем арен ӵошатыса, акцие пыриськисьёслэн лыдзы тросгес вал, соин ик коньдон но уногес люканы быгатӥзы. Усточиос асьсэ киосын шудонъёс но синпель кузьымъёс лэсьтылӥзы. Бӧрысь соос вузаны поттэмын вал шор площаде но вузкаронъя центръёсы. Одӥг арбери но вузаськытэк ӧз кыльы. Ярмаркаын поттэм уксё мыноз нылпиосты эмъянъя «Нейрон» больницалэн хосписезлы тӥрлык басьтонлы. Вераське пен-клуб. Ижкарысь Некрасов нимо библиотекаын литературая коктейль лэсьтӥзы. Егит нылъёслэн туспуктэмъёсынызы поттэм выль дырпуслы презентация, 90-тӥ аръёсы кыдам поэтъёс но соос вӧзын туала егит кылбурчиос. Литературая коктейлез веръяз Вероника Ваулина. Ilma lämmämaks minek üle ilma. Mõts võeti maaha. Mi käve langi pealt kuunissu otsima. Эстониысь вуэм куноос асьсэлэсь кылбуръёссэс лыдӟо. Контула Маргуслэсь но Рахман Янлэсь творчествозэс Эстониын мур тодо. Кунгож сьӧрысь куноос 90-тӥ аръёсы гожъяськисьёс пӧлы пыро. Эстон но удмурт поэтъёслэн кылбуран манерзы висъяське. Кылысь лыктэ кылбур. Соин ик пӧртэм. И гожъян манерзы но пӧртэм. Милям туж трос али формаез рифмен, ритмен гожтэм кылбуръёс, нош Эстониын со ӧвӧл ни. Собере татын ӧвӧл али сыӵе крезьгурен ӵош лыдӟиськись кылбуръёс. 90-тӥ аръёсы кыдам удмурт поэтъёс но асьсэлэсь кылбуръёссэс лыдӟизы. Кылсярысь, Виктор Шибанов. Ужрадын со аръёсысь литератураез туалаеныз ӵошатӥзы. Со аръёслы сӥзьыса «Инвожо» журнал нимысьтыз номер но поттӥз. 90-тӥ аръёс серекъялозы, табере азьлань кошконо. Вот ми сое вераны кутскиськом, со асьмеос весь 90-тӥ аръёс, 90-тӥ аръёс учком бере, а вот кулэ соос вылэ умой-умой лёгыны и кошкыны азьлань. Литература вылэ, конечно, ум лёгиське, но со инъет луэ асьмелэн. Со ик Матвеев туннэ мукетгес сямен гожъяськыны кулэ. И Захаров но мукет сямен, Шибанов но. И со отысен вамыштыса кошкыны азьлань. Али егитъёс ӵемгес гожъяло яратон шуыса, кыӵе ке огшоры кылбуръёс. Мынам али вань уже сыӵе, может, философской кыӵе ке тема, социальной. И, ну вот, ну, мон тыршисько. Не просто яратон сярысь или кыӵе ке, просто для прикола, шуом, гожтыны, а кыӵе ке смысл поныны отчы. Нош таиз «Инвожо» журналлэн туэ арлы поттэм дырпусэз. Выль календарьын удмурт нылъёс. Ар куспын соос пыриськизы «Удмурт имидж» проектэ. Литературалы сӥзем пумиськонын чеберайёсын тодматӥзы. Та проект азьлантӥське. Вуоно дырпусысь адӟыны луоз удмурт пиосты но. Литературалы сӥзем коктейль ческыт пӧрмиз. Пен-клуб таяз арын эшшо та выллем пумиськонъёс радъялоз на. Вероника Ваулина, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Конкурсэ пыриськод, устолыктэ возьматод, аслыд, аслад кужмедлы оскод. «Кизили» журнал нылпиос пӧлын вожвылъяськон ялӥз. Со пиналъёслэсь улонысь тунсыкозэ синйылтыны но сое кагаз вылэ гожтыны быгатонлыкъёссэс шараяны юрттоз. «Кизили» журнал арлы быдэ трос пӧртэм вожвылъяськонъёс радъя. Таиз ар понна нырысетӥ номерын ик ини тунсыко конкурс ялэмын. Пиналъёс кылбур, верос яке заметка гожтыны кулэ, нош гожтонзэ одно ик кутскыны кулэ «одӥг пол» кылгерӟет бордысен. Улонын туж тунсыко учыръёс луо пиналъёслэн, о ведь. Кин ке, шуом, чорыгаса туж бадӟым чорыг поттэ, кин ке туж уно губи бича, кин ке выль эш шедьтэ, кин ке, шуом, спортсменлы синмаське, кин ке туж тунсыко книга лыдӟе. Вот. Одӥгзэ со учырез тодазы вайыса, соос милемлы гожтыны кулэ. Таиз ӝож ивор. Туннэ улонысь кошкиз Россиысь сӥё-дано но Удмуртиысь калык артист Геннадий Капитонович Соловьёв. Дано артист вань улонзэ сётӥз удмурт театрлы. 1961-тӥ арын Ленинградысь театр институтэз йылпумъяз, 200-лэсь трос рольёсты шудӥз. Соосты быгатыса быдэсъяменыз учкисьёс сое яратӥзы, котькуд спектакляз шедьыны тыршылӥзы. Геннадий Капитонович толон гинэ пусйиз 82 арессэ. Азьланезлы малпанъёсыз бадӟымесь вал на, но сюлмыз жугиськемысь дугдӥз. Дано артистлэн люкиськон ортчоз 19-тӥ толшоре 10 часын Удмурт йӧскалык театрын. Тол гурт шудонъёс азьын. Туэ соос Балезиноын ортчозы. Выль данъетъёс понна нюръяськыны дасясько Вавож ёросысь спортсменъёс. Командаысьтызы ӝыныез Выль Бия гуртын улӥсьёс. Татын зэмос чемпионъёсты пичи дырысенызы ик будэто. Надежда Николаева азьланьтоз. Мугорын пичи ке но, куас вылэ султыса, воргоронъёсты сутыны быгатэ. Никита Туев али куатетӥ классын гинэ дышетске. Озьы ке но, вормонъёсыз вань ини, школаяз нырысетӥосыз пӧлын. Тодмо спортсмен луыны, ӵошатсконъёсын элькунмылэсь данзэ утьыны малпа. Мынам потэ луэм спортсмен Максим Вылегжанин кадь и Шамшурин. Выль Бия гуртын куасэн бызьылонлы бадӟым саклык висъяло. Нырысь ик котькуд ар соос «Лыжня года» ӵошатскон радъяло. Вормисьёс кузьмам коньдонэн выль куас яке форма басьтыны быгато. Туннэ нуналлы гурт возёсазы югдытэм куинь трасса лэсьтэмын. Ужзы бере адямиос семьяосынызы отчы бызьылыны потало. Ортчем шутэтскон нуналъёсы 150 пала адями куас вылын нискылаз. Милям колхозам куасэн золгес ветло, ну, не то что золгес ветло, а тросгес саклык висъяське куасэн ветлонлы. Адямиос туж трос заниматься карисько. Вань золъёсыз спортсменъёс, кудъёсыз гурт шудонъёсы пырисько. Кылем арын милям пиосмы вообще-то куинетӥ вал эстафетаын, умой бызьылӥзы командный спринтэз, туэ но соос луыны кулэ азьпалаз. Надежда Жуйкова покчиосты сяна бадӟымъёсты но гурт шудонъёслы дася. Али валтӥсез кышномуртъёсын золгес ужан. Кылем арын элькунамы соос 10-тӥ инты басьтӥзы, туэ оско, вылӥгес тубозы. Умой интыослы оске Владимир Красильников но, но вала, осконэн гинэ вылӥ интыос уд басьты, трос ужаны кулэ. Соин ик ачиз но нуналлы быдэ куас вылэ султэ. Мон пока, значит, ачим дасяськыны турттӥсько, ну, мар, мон куасэн бызьылӥсько каждый нунал почти. Ну, каждый нунал, может быть, пӧрмоз на, через день-то точно бызьылӥсько, даже с 9 до 10, значит, потал, потай татчы, асьме трассы освещённые. Ми, значит, цель ум пуктӥське, что бадӟым вормонъёс именно спортын шуса. А ужаськом, чтобы тросгес калык куас вылэ мед султоз шуса. Выль Бия гуртысь спортсменъёс зол дасясько. Туэ соос вылэ бадӟым оскон. Угось Вавож ёрос командалэн ӝыныез — Выль Бияысь куасэн бызьылӥсьёс. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Профилактика ужъёсын сэрен вордӥськонэ ӵукна иворъёсын сюжетмы эфире уз поты. Учке милемыз 20-тӥ толшоре 19 час 40 минутэ. Шутэтскон нуналъёсты тодэ ваемон мед ортчозы. Ӟеч луэ.